ወንጌል ዘማርቆስ ምዕራፍ 9። ወይቤሎሙ አማን እብለክሙ ሀለዉ ዝየ ይቀውሙ እለ ኢይጥዕምዎ ለሞት እስከ ይሬእይዋ ለመንግሥተ እግዚአብሔር እንዘ ትመጽእ በኃይል። ዘከመ ተወለጠ ራእዩ በደብረ ታቦር። ወአመ ሰዱስ ዕለት ነሥኦሙ እግዚእ ኢየሱስ ለጴጥሮስ ወለያዕቆብ ወለዮሐንስ ወአዕረጎሙ ደብረ ነዋኀ በባሕቲቶሙ ወተወለጠ ራእዩ በቅድሜሆሙ። ወአልባሲሁኒ በረቀ ወጻዕደወ ጥቀ ዘኢይክል መሐፒል ከማሁ አጻዕድዎቶ በዲበ ምድር። ወአስተርአይዎሙ ሙሴ ወኤልያስ እንዘ ይትናገሩ ምስለ እግዚእ ኢየሱስ። ወአውሥአ ጴጥሮስ ወይቤሎ ለእግዚእ ኢየሱስ ረቢ ይኄይሰነ ንንበር ዝየ ወንግበር ሠለስተ ማኅደረ አሐደ ለከ ወአሐደ ለሙሴ ወአሐደ ለኤልያስ። ወኢየአምር ዘይብል እስመ ድንጉፃን እሙንቱ። ወመጽአ ደመና ብሩህ ወጸለሎሙ ወመጽአ ቃል እምደመና ዘይብል ዝንቱ ውእቱ ወልድየ ዘአፈቅር ወሎቱ ስምዕዎ። ወእምዝ ግብተ ነጺሮሙ አልቦ ዘርእዩ ዘእንበለ እግዚእ ኢየሱስ ባሕቲቱ ምስሌሆሙ። ወእንዘ ይወርዱ እምደብር አዘዞሙ እግዚእ ኢየሱስ ኢይንግሩ ወኢለመኑሂ ዘርእዩ ዘእንበለ አመ ተንሥአ ወልደ እጓለ እመሕያው እምነ ምውታን። ወዐቀቡ ቃሎ ወተኃሠሡ በበይናቲሆሙ እንዘ ይብሉ ምንት ውእቱ ተንሥኦ እምነ ምውታን። ወተስእልዎ ወይቤልዎ ይብሉ ጸሐፍት ወፈሪሳውያን ኤልያስ ይቀድም መጺአ። ወአውሥአ ወይቤሎሙ ኤልያስ ይመጽእ ቅድመ ወያስተራትዕ ኵሎ። ወእፎ ጽሑፍ በእንተ ወልደ እጓለ እመሕያው ከመ ብዙኀ ያሐምምዎ ወይሜንንዎ። ወባሕቱ እብለክሙ ኤልያስ ወድአ መጽአ ወገብሩ ላዕሌሁ ኵሎ ዘፈቀዱ በከመ ጽሑፍ በእንቲአሁ። ወበጽሐ ኀበ አርዳኢሁ ወረከበ ብዙኀ ሰብአ ኀቤሆሙ ወጸሐፍትኒ እንዘ ይሴአልዎሙ። ወሶበ ርእይዎ ኵሎሙ ሰብእ ደንገፁ ወሮጹ ሶቤሃ ወአምኅዎ። ወተስእሎሙ ለጸሐፍት ምንተኑ ትትኃሠሥዎሙ። በእንተ ዘነገርጋር። ወአውሥአ አሐዱ እምውስተ ሕዝብ ወይቤሎ ሊቅ አምጻእክዎ ለወልድየ ኀቤከ እስመ ጋኔን በሃም አኀዞ ወኀበ ረከቦ ይነጽሖ ወያስተራግጾ ወያሴውኖ ወያሐቅዮ ስነኒሁ ወያየብሶ። ወእቤሎሙ ለአርዳኢከ ወስእንዎ ፈውሶቶ። ወአውሥአ ወይቤሎሙ ኦ ትውልድ እንተ አልባቲ ሃይማኖት እስከ ማእዜኑ እሄሉ ምስሌክሙ ወእስከ ማእዜኑ እትዔገሠክሙ አምጽእዎ ዝየ ኀቤየ። ወወሰድዎ ኀቤሁ ወሶበ ርእዮ ውእቱ ጋኔን ነጽሖ ሶቤሃ ውስተ ምድር ወአስተራገጾ ወአስወኖ። ወተስእሎ እግዚእ ኢየሱስ ለአቡሁ ወይቤሎ እማእዜ ዘአኀዞ ወይቤሎ እምንእሱ። ወዘልፈ ያወድቆ ኀበ ጸድፍ ወውስተ እሳት ወማይ ከመ ይቅትሎ። ወባሕቱ በዘትክል ርድአኒ ወመሐረኒ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ እስመ ትቤ በዘትክል ርድአኒ እመሰ ተአምን ኵሉ ይትከሀል ለዘየአምን። ወጸርሐ አቡሁ ለውእቱ ወልድ ወይቤ አአምን እግዚኦ ባሕቱ ርድኦ ለኢአሚኖትየ። ወርእዮ እግዚእ ኢየሱስ ከመ ይትራወጽ ሰብእ ገሠጾ ለውእቱ ጋኔን እኩይ ወይቤሎ ጋኔን በሃም ወጽሙም አነ እኤዝዘከ ትፃእ እምኔሁ ወኢትግባእ እንከ ላዕሌሁ። ወአግዐሮ ብዙኀ ወአስተራገፆ ወወፅአ ወኮነ ከመ በድን እንዘ ይብሉ ብዙኃን ሞተ። ወአኀዞ እግዚእ ኢየሱስ በእዴሁ ወአንሥኦ ወተንሥአ። ወበዊኦሙ ቤተ ይቤልዎ አርዳኢሁ በባሕቲቶሙ በእፎ ስእነ ንሕነ አውፅኦቶ። ወይቤሎሙ ዝንቱ ዘመድ ኢይክል አውፅኦቶ ዘእንበለ በጾም ወበጸሎት። ወወፂኦ እምህየ ሖረ እንተ ገሊላ ወኢፈቀደ ያእምርዎ። ዘከመ አቅደመ ነጊረ መዊቶቱ። ወመሀሮሙ ለአርዳኢሁ ወይቤሎሙ ሀለዎ ለወልደ እጓለ እመሕያው ይግባእ ውስተ እደ ሰብእ ወይቀትልዎ ወበሣልስት ዕለት ይትነሣእ። ወኢያእመሩ ዘይቤሎሙ ወይፈርህዎ ተስእሎቶ። በእንተ ትሕትና ወትዕግሥት ዘክርስቲያን። ወበጺሖ ቅፍርናሆም ወበዊኦ ቤተ ይቤሎሙ ምንትኑ ሐለይክሙ በፍኖት በበይናቲክሙ። ወአርመሙ እስመ ተባሀሉ በበይናቲሆሙ በፍኖት መኑ እንጋ የዐቢ እምኔሆሙ። ወነበረ ወጸውዖሙ ለ12 ወይቤሎሙ ዘይፈቅድ ልሂቀ ይኩን ለያትሕት ርእሶ ለኵሉ ወይኩን ላእከ ለኵሉ። ወነሥአ ሕፃነ ወአቀሞ ማእከሎሙ ወአንበሮ ውስተ ሕፅኑ ወይቤሎሙ ዘተወክፈ አሐደ ዘመጠነዝ ሕፃን በስምየ ኪያየ ተወክፈ ወዘኒ ኪያየ ተወክፈ አኮ ኪያየ ባሕቲቶ ዘተወክፈ ዘእንበለ ዘፈነወኒ። ወአውሥአ ዮሐንስ ወይቤሎ ሊቅ ቦ ዘርኢነ ዘያወፅእ አጋንንተ በስምከ ወከላእናሁ እስመ ኢተለወከ ምስሌነ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ኢትክልእዎ እስመ አልቦ ዘይገብር ኃይለ በስምየ ወይክል ፍጡነ አሕስሞ ቃል ላዕሌየ። እስመ እምከመ ኢኮነ ዕድውክሙ ቢጽክሙ ውእቱ። ወዘአስተየክሙ ጽዋዐ ማይ ቈሪር በስምየ እስመ እለ ክርስቶስ አንትሙ አማን እብለክሙ ኢየሐጕል ዕሴቶ። ወዘአስሐተ ለአሐዱ እምእሉ ንዑሳን እለ የአምኑ ብየ ይኄይሶ ይስቅሉ ማኅረጸ አድግ በክሳዱ ወያስጥምዎ ውስተ ባሕር። ወእመኒ እዴከ ታስሕተከ ምትራ ይኄይሰከ ምቱረ እድ ትባእ ውስተ ሕይወት እምትባእ ምስለ ክልኤሆን እደዊከ ውስተ እሳተ ገሃነም። ኀበ ዕፄሁ ኢይነውም ወእሳቱ ኢይጠፍእ። ወእመኒ እግርከ ታስሕተከ ምትራ ይኄይሰከ ሐንካሰከ ትባእ ውስተ ሕይወት እምትባእ ምስለ ክልኤሆን እገሪከ ውስተ እሳተ ገሃነም። ኀበ ዕፄሁ ኢይነውም ወእሳቱ ኢይጠፍእ። ወእመኒ ዓይንከ ታስሕተከ ምልኃ ይኄይሰከ ነቋረከ ትባእ ውስተ መንግሥተ እግዚአብሔር እምትባእ ምስለ ክልኤሆን አዕይንቲከ ውስተ ገሃነም ዘእሳት ኀበ ዕፄሁ ኢይነውም ወእሳቱ ኢይጠፍእ። እስመ ለኵሉ በእሳት ይሜልሕዎ ወኵሉ ዘይጠባሕ ይትሜላሕ በፄው። ሠናይ ውእቱ ፄው ወእመሰ ፄው ለስሐ በምንት እንከ ይቄስምዎ? ፄወ ርከቡ በበይናቲክሙ ወተሰናአው።